Sina kijena Alhou tsa chini yekeba kina. Alhou kivi shi kümtsü kusani. Ningu Alhou tsa ikhonye kemu, ikhonye kemu yokono jumgai shiri Alhou tsa shikalu, eno ithil buzo nishani. Isina eno Alhou tsa bini agiu ye aküpülü eno kupukini. Faith and grace. Ike aküpülü ngo kupukini kuma ye balancing shimona pa ye Alhou tsa ve thabini venge. Ishi ningu kuko lo, bom ningu kha yu lo, Alhou tsa ve thabini va kyu ye, aküpülü ngo kupukini kyu kene tipo, inchi küta shimla kyu ve chono, ningu ye kutomo timi kükümsü lo kuchokyo, he kuchok mokyo, he kübanga no gwa, hiye athe no gwa, ipi tito kyu kükümsü lo ngo ve kyu, kutomo chilu, eno ithulu angine. Ike Alhou tsa ve thamla kyu ve chono, ningu no Alhou kupukini hili pena ba ye, timi kutomo na, hiye kichilo kükütsü pese khan noga. Ado kushak mo lagi screenshot lagi. Timi khan ve chuni thulge. Ningu ye antichrist ke bilai. Timi hibo ye antichrist ke bi. Atishi pikyo ga. Ebo no chilge la insa. Ike mo alo vil kyu. Timi nam thapu nije kwa inge mu nya hu shikim di pana kuna kirin chitsani. Ebo nina pya yu no vecho Jisu Kristo hili pya. Ipu nina Jisu Kristo no shipkuvetsükeu, Jisu Kristo no mla khivetsükeu kümla kütsa ipu timi na ni pesü Antichrist ke. Ipikela hatala yaqe amlo yono kümla vekeu shive chingi cho. Ike mesina nongele ta Alhou tsa. Ipu akivi shive thal penge kono Alhou tsa la kishi pinchane. Ephesian mi akido 2 ajo 8, 9. Ephesian mi akido 2 ajo 8, 9 le ba kino kughengu nongu ye aküpülü vecho kupukini lono khalvai. Eno hiye nongu ampi kagha lono kumoe, ikemu Alhou no tsükeu woke. Ningu tsakini ne. Kughengu nongu ye aküpülü. Piju kümtsü na aküpülü piju. Yes. Vecho kupukini lono khalvai. Ningu ibo chunne, Alhou no ningu khalu kyu ye, aküpülü ngo kupukini. Pe tala ni mo. Ibo, tipo lo, set ne sim Bible le panye, English Bible le pena ba ye, timna English Bible kita shi kaka shanyo ne sim Bible le pizanye. Eno hiye nongu ampi kagha lono kumoe. Piju nongu ke, hiye nongu ampi kagha lono kumoe. Ikemu Alhou no tsükeu woke. Awo. Ne, ina awo pesü timi tsünkela ya awo ine khüchinge mu, khuno ina kyu awo tsangi na tipo ye pesa isichimo. Thanani mo. Kümsa we. Awo ye kümsa. Ikemu tsa yu ye khüpu tsane. Ike Alhou no awo khakulu go tipo pesü ningu tsa yu ye pa ye khüpu ningu tsükeu tipo ningu kümsa no lwane. Ike Alhou no khükeu ye pa lu Jisu ji pesü ningu khüpane. Kema lo ningu tsa yu ye kümsa no ningu tsüpane, ado toku na ba yu no, akümla lame ithulu kyu kumoe. Pijinye, akümla lame ithulu kyu kumoe. Kishi, kisha no khu pelo mu kheza la ki pe mo nyeke. Ningu kümla lono khakulupu ithulu kyu kumo ke, uno timi khu pelo mu kheza pe mo nyeke. Aküpülü kheza me anyine. Nongu ithulu chenye mo yena mtami, ni ithulu chenye. Eni kutake ketu yemla, atsaye pe amogem, eni pacha kirin shenge, eni pacha kamzul shenge kebili. Akche pe amogem tishi, timsasü, kimiri kyu akhekza, akibli khekza tipo pirgime ali. Ike mo Alhou kupukin chu kivila ke agiu ye, Alhou kupukin vechono, in Alhou kani, in Alhou tsabe anyi mu, ni eno non Alhou tsabe amogem, no yalo kutu, akogile mira amogem, ikjo tola kumtsabe zane. Ina akirin shani. Ina hapta tsisa akirin shani. Kwala, tibo tsaya mo ine. Yem, ambe bo yem fasting. Fasting and prayer mbe shani ye, mikomi. Ige hapta la, atsala, kinye fasting ani. Wednesday, every Wednesdays, every Fridays fasting shani. Momo hapta la ye, Wednesday, Thursday, Friday atsala ke fasting shani. Ningu ye Ovegilo na fasting ilip kela, timi kutomo na nye fasting against sign crush kumsai. Nye fasting against sign. Igem fasting abuse na gitu sai. Di timi kutomo na hipoko ya fasting mu kela banya. Akighi ni shikela mani, ningo kile mtiko za bia mo. Shikte za yu ye. Akighi ni abuse la yu, prophecy abuse la yu, fasting abuse la yu, tipo piza na ba ye, ningo tipo against ani ka shane. Ikemu ina fasting lo anye, hapta tsitsi lo anye, no lo amo. Ikemu Alhou no pau kupukini vecho no, ningo lo kumtsa ba za. Level la kishi ba za. Ve tala ni mo di. Ina akighi ni shani, ina kamzu na nyono, a pa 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 chi, pa pa vi tipo mo gene. Atho. Ku yangu Bible na bigu ye, akümla lame kumoe. Amen. Ikemu Alhou no pau kupukini vecho, ningo kumtsa hauze. Ipu tiye ningu ya aküpülü vecho no kilu masa yu shi. Ina hipike no Alhou no ningu khalu yu ye, Alhou kupukini lo no aküpülü vecho likina ke no, ike no no ahi shin sham shi. No no ahi shin sha so, no no shupu sala sha, shupu sala tupu pya mo shi. La, ningu poi masa. We are saved unto good works, la, but not from it. Akümla lo ningu khalu mo. Ikemu Alhou no ningu khalu yu ye, akümla kivi mla peni ningu khalu. Amen. Hipo ve tala masa gene. Ningu kijana amti tani, amti, salt. Itani la, ningu na amti chuki bo ye. Nyem tani, ikemu na kakun na kilku ye, amti bo mla yu ye, sodium chloride ma kapu mla ba ne pena. Ipu ine tagi ithulu kiu ye, sodium likhi chunam ti poison amani. Chloride likhi chunam ti poison amani. Ikemu sodium ngo chloride ma pekha da uno amti lo bu tipo chanya na. Ipu ningu amti sima khimla na. Ve tala ni mo. Aküpülü likhi poison shiven. Ve tala na ba. Kupukini likhi ve tala na ba ti poison shiven. Tikma pekha masa yu ono balancing faith and grace pa ngi choice na. Ina lo tsa ga yu ye. Ve tala na. We need both faith and grace, but not work. Ningu ya akümla ve bu shani, ningu kupukini ya bu shani, akümla ve bu shamo. Ve tala ni mena sa yu na Theresia shani. Ningu ya akümla ve bu shani, kupukini ya bu shani. Ikemu khalu nge ko no, ikemu akümla ve bu shamo. Ikemu akümla eno kupukini kha ve gu tipo vecho no, akümla kivi mla phel masa. Amen. Hipo ve tala masa ke cho, hipo ve tala yu no, tim kuto mona sermon kiti la yu bu ni sa. New teachings ko ju mo na ba. Ikemu Alhou tsa kucho kucho no ningu hipo iti masa. Tim la kina Alhou tsa iti na ba ye, Alhou tsa tim ka khile na ye. Because the Bible says, if you know the truth, the truth will set you free. Ikemu ningu na emotion na na, enyo chumai pi na kumza kala, i decision na na. God is not interested in false promises. Ei, no kuto ata kulo ki nyo chumai, nyo shomai, nyo shimai ta na, Alhou ye te sa mo. Iba Alhou na ve bu sa yu ye, pa tsa lo bu, pa tsa vecho no. God wants his truth to set us free. Alhou ye pau kucho, pau atsa tipo vecho no, ningu kha ve re shane. Ike ningu hipo tsakai ti masani, James age to kini ajo chigitsin na, ningu na lo kuti bo gabis chenge. Faith without work. Thus also faith by itself, if it does not have work, is dead. Aküpülü likhi ya akümla simo ba ya akithe. Epi ti kona pa ta ki ki ka yu angine. Ikemu ningu hipo ve tala masa ki ye. James no ku pangya, James na ba ki ye, the work of faith pangya. Kimem zana pini ma sim zala ve, tipo agibi shi pila mo gem ti. Kimem za ve tala gem na tipo. Faith and work ta mo. The work of faith. Ve tala nyo. The work of faith. Faith plus work ta mo. The work of faith. No no pula nya na ba ye, no no pula ki khi tipo pepe bielo ba. No küpülüm ke, no pulu thevegem ke, ipi pagana ba ye, no Christum ke, ipi pagana ba ye, no ye Christum ke ipi yu khe lo haye tipo, pepe bielo ba. No no pula ki tipo lo. Enye, nye pulu thevegem ke, nye ye lu tukem ke, enye, la, ni sa lo, kishi ni sa tu ba nge, ipi pagem mu, ina itsa pilo, i gusho hilo, i lu haye lo, ina tipo pepe biam la na ba, no te ko küpülü pula mo, James ka ba ki yo ma nge. Amen. Ike ningu no hipo vecho no ba kyu ye, ningu no pula kyu tipo xathi ye akümla ke. Ye shi zege toi, faith plus work mo. Ike faith plus grace. Aküpülü eno kupukini vecho no pau result ye akümla kivi. Ve thalvala. Ike ningu na ho tsam thana ba ningu condemnation na nani. Ipu condemnation na ke takle ye, you cannot be set free. Khile mu ku khomem la. Ikemu ko no ningu na ho tsam ve thalvi ke la, we can be set free. Ephesians na ke to kini, aro chigin na ba yu no, akümla kivi mlalu ena tipau lolo cheche peni ye nong pulo se. Ningu na serial kikine tima sakine. Ephesians na ke to ta kini aro ta chel na ba yu ye akümla lono kumoe. Ikemu Alhou no aküpülü ena kupukini vecho no ningu khal tsepen. Aro toku na ba yu ye kishki vecho no tim ku pelo khaza ve mo ye ke. Ikemu aro chigin na ba yu ye Alhou no ningu pulo su yu ye ningu pelo akümla kivi shil peni ye ke. Iba yu ki khiye, atüshi khakulu ithulu ve masa tiye aküpülü eno küpükini vecho no. Bujibala. Tipa Alhou no ni khalu tsükeu ki khiye, ni belo akümla kivi shipeni na ke. Ko vengo Alhou no ina hu lo kim pulo su ba yu ye, Alhou kimji ye kim belo akümla kivi mlalu, ena akümla kivi khitipo lo haye tipo lo khil peni Alhou ni pulo su ba ne na. Bible ne bi ki. Tighenguno ine picheni na. Tighenguno revival e Bible ye bombo heve pu heve ki tipau ningu kina revival kuma. It's just an expression of joy. Ikemu kuchou revival e Bible ye ina aküpülü vecho khakulu ithulu vekeu tipau vecho no iküghü pasü lo haye tipau ina hu Alhou kimji la khil vekeu tipau ka pesü revive to his original. Amen. Alhou no ina hu abo thulu no pa kimji agiu ye, ningu belo achipiu kuchou, ami kucho, akümla kivi, tipau ko kühü, khulu, mlalu bene, Alhou kimji tipau ke, ko ningu ye Alhou küpüngi vecho no aküpüngu lono tipau responsible, khakulu tipau ithulu va ye na, ningu ghi ite ye akühü kivi, kuchou, ena akümla kivi mlalu ve masai. Bible mi akeu tipau. Misunderstandings lakhi ni sansa ngine. Philippimi akhedo 2, ajo 12. Philippimi akhedo 2, ajo 12. Hile ba yu ye, ikehu ina khuivu cheke ko. Nongu no alokuthu agholu cheke toi, ite ye, ika lo likhi kumo no, ikikaha lo no alau msakhi eno khokoshi, pututa khakulupu mlaphelo. Pututa khakulupu mlaphelo ebe agiu ye, akümla kivi mlapu khakulu. Ighi lo epitamo. Ibo lo misunderstanding ai. Te tipau business ai. Apostle Paul no yesi hipau ye keu ye, kütang khungu lo ye kea, Philippi akukuhou lo ye keu ye, yesi hipau ye. Ike pau context ningu jun keu ye, Philippimi akhedo 1, ajo 1 le shipani we. Kristo Jisü kakhemi Paul ngo Timothy no Philippi lo küpülümi, biju küpülümi. Akukuhou, oh, sorry, küpülümi kunoko Kristo Jisü lau mi sheno, akukuhou lo kichimi eno deacon mi, gholo akhanike no, kümtsü lau yai. He, khakulu ithulu nana kemqo lo yamo ke, khakulu ithulu ve kemqo lau yangi. Hiye Jisü ithulu ve kemqo lau, hiye Jisü pulche kemqo lau yangi. Ike tipau ki hiye, hiye khal ve kemqo lau yangi. Ye, ikemu Apostle Paul no hile ba yu ye, msa khokoshi pututa la. Alau msakhi eno khokoshi. E ba yu ye, with fear and trembling e ba yu ye, tim kutomo hipau ka pesü Alhou ye, iwu no kümsa kimji pu lhou ye bi project shi bi kisha. Project shi bi dibo chilo ajin. Fear and trembling. Msa khokoshi. E ba yu ye la, ningu no atsa hipau ye, biblical term la, iwu no common phrase. Nye, ine lakhi king phrase angine. Iwu no common phrase pu, hipau ki ki ye deep reverence pa nge thono. Kuchono msakho, iwu no panic shi keu, iwu no terrified shi keu ba mo ngine. Hiye deep reverence. Atsa ke zane. Leshe 2 ajo 11 la ishpane. Leshe 2 ajo 11 la ne ba yu no. Serve the Lord with fear and rejoice with trembling. Kümsüri nongu, rejoice with trembling. Alo kivishi. Ti ta mun shi. Pe tarani mo. Ningu no atsa hipaqo, pau context bu mthaveku lono, ningu kutomo misinterpret shi. No, we start to project God as an angry God. Alhou ye kuno kümsa kimji pulo, hecheku lo. Me Alhou ye la, kimye kino chutoi, kupu kino chutoi, ningu Jehovah Rapha, la, Jehovah Jireh. Ningu no Alhou jeghi kikimiye, shikipiviu, tsichekeu, la kimye kinlo, ipi pichekeu ye, me Alhou ye kutomo kimye kinlo. Ike, hile bageu ye, with fear and trembling ye bage, with deep reverence. With deep reverence and awe. Iwu no Alhou sükümsa shi kübanye tono, msakoko shi, iye, ina Alhou phungona pa, Alhou ne henenge. La, ina Alhou, ina khakulu pu, akivishi, ina khakulu pu, kennana pa, Alhou na mizile, sivenge tipo tsa pa mo. Work out your salvation, e pa yu la. Alhou na khakulu otsivekeu tipo mla phelo. Nono salvation khakulu ithuluvekeu tipo mla phelo. Kung salvation ye full package ke. Tle healing ani, tle deliverance ani, tle prosperity ani. Be talani mo. Healing ye amizi na khalvengeu tipo doli mo. Amizi na kunga lo vengeu agu tipo khalvengeu tipo. Khakulu salvation e bana ba ye. Tle new soul healing, emotional healing ani, new physical healing ani, new deliverance ani, la prosperity ani. Ningu no kutomo na apa singsi, apa singsi chenche. Galatians 3:13 ne ba, you know, we are redeemed from the curse of sin. Ke salvation le tiyan. Ike tong no, ningu pela condemnation la, akümsa la aveu kızü la khüpe mo nge, ono Apostle Paul na küpülü mukolo pizai kuye, Alhou no nong khalva ke, ono nong khakulu tipo mla phelo. Tipo mla phelo. Philippine ma ke do kini ajo chirek tu phang na betal nani. Chirek na ki mo ba temo. Chirek tu pi kana ba ispani wa. Kughengu nong kükümsü eno akümla kümtsü Alhou gho apulo shipeni aye nong lolo mla chikiu ye pa ke. Ya lo ni khalve tsiki ni pela pa tholo ngo ve ni. Khalva ke, thiva pa kungalo vene ngene, epi tipo, he, kung kina na pe khile skin mo ke. Ike ma Alhou no pau authority, kaka ka tipo pe se, ni tsibzi, Alhou no pau salvation tipo ni tsive kiu ye, ite ye pau, pano pau authority ni tsiva ke, ite ni ga Alhou authority tipo khapuzü, khipe ni, ni pela, mla phelo, putu tau khapu mla phelo, e pe ke tipo pe ngene. This is to mean that, ni no ku pula ngene tipo practice lo. Practice what you believe. Actually, kina nye kupulum ge mo. Nye khik theve gem ge, nye kunuk theve gem ge, pu timeni sa sakhim la yuna. Alo haya loksa bi ni ne shi. Nyu kimegin ka, nyu lolo kimegin ka. Nyu lolo kucho u kimla tipo mla pe tipo ka, anyu kucho ka, siki siki ka. Actually, kina nye kupulum, nye Christian, nye koholo chi tipo. Ike khakulu otsile gyu no kuchok chono pulite, no kuchok no khalu ya gana baye, no tipo mla pelo, o kimla be chono mla pelo, e baye. Iko na important la ki pinche. Ishi, nyung kumtsine ti masa yo. Nyung no Reformation, janshi Reformation period la. Protestant e ba yu ye nyung ya, nyung no Reformation period wala kila, hi Martin Luther no ko vecho no. Aku ko ho ka khala, aku to no Catholicism. Kichileu shi ka, kuto mo be be wala kila Martin Luther no ko vecho no. Te, nyung theology pigem ni mo ko, secular pigem ko Reformation period de kumtsine thangi de. Ini pigela no mo ve dal. Ipo Reformation hipo vecho no nyung no protest. Protest ki bo gabe sungo Protestant abanye niwa. Ike de Baptist agena, Wesleyan chagena, Seven Days Adventist agena, Presbyterian chagena, nyung kumtsu Protestant koye. Ike nyung Reformation period la ipe ki ulo kila, the five solas, ipe atona koto, the key principles of Reformation period ine. Reformation period ipe ki ulo kila, the five solas. Ni ishe nyung akukon kumtsu kupulum kumtsu pele bo kikli menjai. The five solas e bagyo, solas e bagyo ye Latin zauno only, alone, likhi sim zau, likhi, e kyu gene, solas e bagyo kike. Ige the five solas. Pungu, likhi ipi akeu tipau pinashe, the five solas. Atughuno sola scriptura. Sola scriptura ipi akeu ye scripture alone. Alhou tsa likhi no the highest and final authority to practice our faith. Niu akipulu, nina pula akeu, nina bebe ngu akeu tipau ye Alhou tsa Bible likhi vechou no ke ipi akeu ni sola scriptura. Kaku lakhi lo, ighono exact kaku tipau ye ni kukela tepisi moni kem kaku simni ye vekeu kaku lakhi lo, nyo vekeu lo video lo va. Bible kese Alhou khemlo khikelo ishipani. Ono kumo keu tsa. Ni ighono atsa kipoko phiju kegho lo kelo ighono kümsa kimshipu ighono ni simni ye dai khilimo kimi. Scripture alone, sola scriptura, Alhou tsa Bible vechou likhi no la, that this is our highest and final authority. Bible. Ina Alhou ithimkeu ye hipau vechou likhi no kini. Asamo vechou no kumo, visions and prophecy vechou no kumo. This does not mean ni spiritual gift pulchemo ke bamo. I believe. Ikemu Alhou tsa hipau khana ba ye prophecy ke shipini venani. Asamo ke hepini venani. Hepopini venani. PX kümtsa hepopini venani. Ningu Alhou tsa hipau vechou. Hipau lo align shimasa. Ikela ye ningu hipau kabe sikila kümghi vekeu shani. Akiniu no sola fide. Sola fide ipi akeu ye faith alone. Not work. Akümla lono kumoe. Akipulu vechou likhi no ningu ye hakulu ithulu nani. Ne, the second sola si ye sola fide kini. Akithudo ipi akeu no sola gratia. Sola gratia ipi akeu ye salvation hakulu hipau ye Alhou kupukini no aghutsükeu e. Ipu tiye khelchomoe. Tiye khelchokeu kumoe. Hiye gift e. Hiye Alhou kupukini vechou no Alhou no agho tipau ningu tsükeu e. Hiye timi no kheche keu kumoe. Amen. Abidiu no solus Christus pai. Solus Christus ipi akeu ye Christ alone is a mediator. Jisü likhi no lacheu, lapiu, amtau, timi ngo Alhou kuma dolo ye Jisü, Jisü no lo ye ekdam kumtha. Ningu Bible kütsü chekemu kumo, akighinimu kumo. Le, ikemu Jisü ngo, Alhou ngo timi dolo ye Jisü likhi no lacheu. Tino solus Christus pai. Apungu no soli Deo gloria. Ipi akeu ye, to the glory of God alone. Agigihu ajukuvu sükümsa ye Alhou likhi no ithulu küzü. Amen. Ningu kutomo no, akakütsümu kutomo no, ningu akakütsümu kutomo no, ningu akighini shekimu kutomo no, ningu no agigihu luvekeu, ningu no ajukuvu luvekeu tipau shilecheni. Ikemu hile ningu no the five solas hipau kikhine ithulu akeu ye. Hipau no pungu ithulu akeu ye. Ike hipau no pungu ye shi ningu kuko lo align shipe ankemo kea kuengu the five solas hipau ye dogmatic kumoe, traditional kumoe, hiye biblical e. Hiye biblical kene. Ike dono hiye traditional kumo. Hiye dogma kumo. Hiye purely biblical. Ike ningu ye biblical principles, the five principles of Reformation. Hipau lo ningu kuko ye ngo ankemo kea. Eshe ningu kikhi masa. Ningu ye, ningu zombie kumo ke. Aksa pastor lakhi no pikeu do la. Ishi Christian kutomo no zombie lo ba. Ningu question mu shamo ba. Ipu ningu timi no ku kütsü ba ngena, ino, ino kütsü yu, e, ningu pastor ke wang no. Apa na pikino achi ishi kütsü ke ningu, ningu ku kom kom. Pu no ngu question shimasa. You have to reason. You have to question me. You, in the Bible, people like, ishan no ka pastor, you will do mas no. Question mas no. La, you have to reason. You have every right. You have right to question me. Inju masa. Ike to ni pa nyono, alo ya, amen, amen, bit bok mo. Bujanimo. Ike, ningu zombie lo khava. Ike inahu abo tulono mibo ishi kaniwe. Kiniwe po itimasa. Grace, charis, kupukini, ipi akeu ye, Alhou kümla. It's God's work. Faith, fide, ipi akeu, aküpülü ipi akeu ye, it is our response to God's work. Alhou no mlakhi vetsükeu tipau lo, o ino pulani. Alhou kümla iko de, Jisü Khristo jipele vetsükeu vecho, ningu phuluvai. Ampeu Jisü no, cross lono, finished! Bye bye! Ipi akeu ye, Alhou no ayeza pesü Mosa vecho no Israel tsükeu ye, Israel mqo pelo ayeza tipau 613 laws tsükeu ye, Israel mqo pelo shine shimla, ipi kela Israel no, ningu shimla nai. Shimla nani shimla ngo. Ipu thousands and thousands of people became victim. Ayeza na timi kiche piti khabe. Ike shimlai, ki ghong na Ampeu Jisü Khristo no shipku vetsüni ghe. Ayeza tipau shipku vetsüni ghe. Shipku vai. Atsa tipau ye, kish pete. Tetelestai. Lai. Tetelestai, ipi akeu kikhi ye. Akikhi kutomo ani. Business mqo tsau no pine pa ye. O pe agha ino lo vetsai. O pe ashe ino lo vetsai. Ino o ame dipo ino tsüvatsai. Ite no, ino, no, kakhi na vai. Hipau pe akeu kikhi ye, no, no, tom na keu ino shivatsai. Iji ka pesü ino shikimte vatsai. Ino payment tsüvai. Because the Bible says, without shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Shedding of tears pa mo kene, shedding of blood. Ike Ampeu Jisü no pa jipele vepu, ni khine na me kümtsü pa na payment shivetsükeu ye, Jesus became the sin offering. Jisü no akhine kümla wo shiveke. No, no, tipau accept shana shapa ye. If you accept this truth, it is the response to the finished work of Christ. Ampeu Jisü Khristo no shipku vetsükeu kümla tipau lo, alo ye, ino tipau pulani, ipi khintu ye. Amen. Tighono ningu ye aküpüngu ngo kupukini tipau balance masa. Tipau ithi masa. Nye. Alhou kupukini ye ngora lo tighono itiya no ye shin sham shalo. Khile pa mo nye. Yala kichim kono. Kichim kono. Alhou tsa pagim kono. Ino kish pa nye be. Akhe itse, khaku ipi pai ngono khe, akhe che, pa no kwa ipi, ino pai ni be. Ni kile mpam. Ino pai kiu ye, no kutro itse na pai. The truth can set you free. Ge min laki, ino pai kiu ye hi ge pincha ye. No tumzanya, no shumzanya, no akhne ipe la mo ge, ye lo. Ye te zanya. Ye lo. Te ino pai ni. No shumzanya, no akore ge, aji khene ge, ye te pai bu ni. No drugs try ngia, no na drugs khipe pu yeghi. Ti kyo no ino ula lo za pi ngia te pam. Ine ba yue, na try ngia, no drugs try ngia, no shibu sala kyu khu la ya lok sala kha ngia. Yeghi. Ampeu Jisü yo kwa ngia. Welcome. Iki lungyu, iki lungyu te. Nyung kunam ko force rem la. Igem iglo. Epi te ba ni. Igemu alo za itu lo ba ke no ite no ku shin shin chalo ni, epi ba mo ni. So hipau lakhi clarify shive. Rome akhe do tsuo. Hipau no definition ni. Rome akhe do tsuo ajo chighi dile shipe. He ko interesting ni. Nongo tsakini ino vegilo if short videos la dibo sipe. Kughengu nongu ye ayeza kholo kumono kupukini kholo ani keke akhine nongu khasümla nani. Tsakhi kümsüru. Nongu ye ayeza kholo kumono, kupukini kholo ngwa nikeke, akhine ye nongu khasümo nanye. Injui tani. Tipau kikhi ye, nongu no ayeza kholo ngona ba ye, nyungu ye akhine nyungu khasü ba nanye ba ye. Bujan la. Ikem nyungu no Alhou kupukini kholo ngona ba ye, akhine nyungu khasümo la. Ningu no kümsü keu no, ayeza vecho no timi shikchang no timi msa koko shi, ni Alhou puni apke te kumo wala shi. Gun point lana, sakin jine, gun point lana ikilo nyo mo. Kitimi laki na kau to laki al kana to mo bi kitu la. Ikilo nyo mo. Na kümsü na ko ni plan to ka. Ikem na kata shi be kitu ye be kuto yo, itsanam po yana shi. La, iga Alhou ye gun point lana ighi. Ipe o kamo gini. Ighin shikemi ighi lo pa ighi tana la gun point lana ningu kamo ya Alhou ye. Ve tana ni mo tine ku pengina. Ipa Alhou no Bible le ba gu ye ayeza kikhi lono kumo ye ba Alhou no kupukini lana. Kupukini lono. Tipau kikhiye akümsa lono Alhou ye pa kolo ipeno shamo. Lai. Ina ovekilo pike toi lollipop theology. Lollipop la pepe sa anga tsipu. Anga na alo pa ina chapa is good. Lollipop kumtsi. Anga na kit la dewe kemtsa lollipop. Ikis jona. Khom khoga. Ita anga na holwa pa ta chila sinas. Ita anga na holwa pa ikit be. Khom khoga. Na Alhou ye tito yulo kuma. Iba Alhou ye love. Alhou je. The name of God himself is love. Kimiye kini. Ine iwono itamni kimiye ke. Nye climax besi itamni tsumona shi. Nye climax besi itamni tsumona. Ike bu nyungu kolo ya Alhou na cancer tsira kimiye kuto manche. Alhou na cancer lana pitire kimiye kuto manche. I don't agree. I totally disagree with this statement. Kwa ngo Alhou ye shiki pikulo ke tono, Alhou ye hechi kulo mo ke. Amen. Atu Corinthian mi aketo chupungu ajo ropung tsolo. Akilo bu pine, piptsane. Atu Corinthian mi aketo chupungu ajo ropung tsolo. Nungi papinye. Akithiu. Kümtsü bini akithiu. Küke pu sahuye. Akhine. Eno akhine kikaye. Ayezake. Akhine kikaye ayezake na. Nong no akho gile khmona ba lo nong hene ba ne e ba de akhine shikum ta ne na. Pe thalanyo. Pe thalan la. Nong no hipo shena ba ye, Alhou no nong hene ba ye, ebe gyo te akhne shugum kanna. Ingela ye, humans logic, tim kagum sila ye, msa ge unye pi kasha ye, te emotional do gine. Bu msa ge do kamera ba ye mo vene. Ke Alhou kupukini gili bes tim le lo. Alhou kupukini gili bes pena ba ye. Tim kuto mane, addiction lo ngo bu, abuse lo ngo bu, Alhou no ki mechen no gwa, pi gula gila, Alhou ki bishila, Alhou zai kilo no. Kukho pheve ki kutomo ani. Ishi timi tipau kutomo Alhou kümla shiakani. Alhou kümla shiakeu ke vejoi, pastor ke, youth pastor ke pamoni with fire. Alhou kümla shiakeu kutomo ani. Alhou kupu kini ve thalike gulu kilo. Alhou na tishi timi golo mla tsüki ithulu ani. Ini shibinne. Is your faith producing work or not? O aküpülü tipau ye, akümla tipau produce la nyemo ya. Nye küpülü mge, nye Kristo mge, ipi pa ju tipau lo, o kümla, o küpü pass lo haye, tipau mla phala nyemo kya. Work of faith, James le bagu, work of faith le bagu ye la, it is the fruit of the Spirit. Aghungu khati manya, aghungu khati. Kijane de, nikomko. Toku. Aghungu khati toku anye. Love, joy, peace, long suffering, goodness, kindness, faithfulness, self control. Hipana toku anye. Galatians chapter 5, 22, 23 lo julo. Galatians chapter 5, 22, 23 lo julo. Aghungu khati pano toku anye. Ike kuchou no punu theve kemi akhati pano toku pano lo acheni. Ike akhati pano toku lo acheni ipa ju lo nyungna hipau Galatians 5:22, 23 lo juna baye, against such there is no law. Hitoi aghungu khati picha ike mko shoye, pano shoye ayeza kai. Ipa ne. Amen. Chwe. Kuchou no Alhou kikini, kuchou no Alhou kupu kini, kuchou no aküpülü kikini, tipau ithivena apaye, aküpülü khül haye lagi, ni khül lono, ni na khayu lono, ni tsapi lono, ni usho hilo lono, timi lo jupu, o, pano kuchou küpülü püla nyena, ipi pini cheni biwe. Nge to na chili kina ilki sapu ye, nye pülü kemi, nye na pülü ve kuye, nye na Alhou kümla shi kuye, nye mbe shi kulo bia Alhou khabana, ipi tipau no kumoe. Ikemu kuchou küpülü tipau ye, timi no niju ithulu kelo no, o pano ye, küpülü mgeno we, ithulu cheni, ninga kimshikoni ye. Hallelujah. Sina, küpülü mko, niko ye, khüvütsünyi ju kho mo ye. Niko ye. Kukene kukono timi attract shive ke bu kukum ka. Ikemu none hilu. None sila ju ye ina plan no ya bu sa chuni ye kanyi. Ipi ne chi plan ye. Nyo belo kuchou küpülü pülü penchani. Kristo no Alhou kemu timi shiveku, o khine jume tsüvena ye, i khine jume tsüvena ye, i aluve tsükeu ye. I pelo tipau pulüzü inaku Alhou kemu jiku kena tipau khipena ye, ningu kulupa ngene. Timne ni juthu kela, o pano ye, küpülün kena we. Tagami ghi ningu sapelo ne. Amen. Sina kije ilo ga ngem. Ye kumtsum le shi pinchani, il kini june. Nye ku chok pul pula ngemo ya. Nye ku chok chona Jisu ne khine lo le tsiki ponye khila ngemo ya. Kucho kucho lo Jisu ne i khine kumtsu payment shiva zage. Paji ne payment shiva zage. Nye tipau khila ngemo ya. None khila hamo na bai. Nye tijo bele, isna bele khil benja. Nye omlo kucho none Jisu khil benja. Emotional decision, nye chumai, nye shimai, nye pimai, nye tipau pamai. Omlo no Jisu khil vena bai. Jisu no olo lo lo vena bai. Jisu olo lo ayu no. Akhine ka pheres na nye. Akhine ka pheres na nye. None pije gyu, none atsalo sepje gyu mo vena nye. None atsalo lok sa ju gyu mo vena nye. None tim sa si kidi mo na khaje gyu mo tishi mo vena nye. Olo lo kiki mo vena nye. Olo lo ki kutu pula vena nye. Isna, nyo pelo nono pula gana baye. Omlo ne bere. Itaghi ningu ta reassure shi tere. Ningu ta ampiu lo. Ningu akiri ni bo shine. Nungu ne papene. Ampiu. No ye mpiu ke. I khine kumtsu nono lo vetsa. Nye ithe ye. I kümla kivi ghamu no kumoe. Ikemu o kümla ghamu no. Nye achi pikalva. I khati vilo. Ine hipo shopul nye. Ine ojikika shopul nye. O ghunkim thelo lane. Amen. Ningu akiri shine. Hallelujah.